Te belok henjan ago, aja gorong tumi bekkune gom ago. Duniya songsarot bile sobse dangor jinisan olode dujjo. Jihuno jinijot, jihuno hamot ami jani dujjo duri pari noi, sangade ole ami mane phol pei gurinei. Te aja gorong jekkene hi tomare hobor de oye Jaro Haja ganno, sekkenetun duri tumi mane dujjo duri ago, sonotte tomare bohut bohut dhonnobad, tomare patturu patturu. Te aro ekka bekkun ekdom jadi gurinei ganno release obo hamakkai gurinei, date to mui pejeyongoi. Se olode tomare Elena Production channel-ot se release obo, se link-an jani tumi jani hon no po, mui link-an description-ot di dim, ei video description-ot tumi link-an click gurinei direct mane Elena Production channel-ot jebagoi. Te ganno ekkunu release obode ole ejette roibare, ejette roibar binne 8ta baji, tar mane olode 29 tarigot, 29 October 2023-ot ganno release obo, Jaro Haja ganno Elena Production channel-ot. Te trailer-an do tumi mane dol piyo parapang, karon 65,000 views oje ekkunu silunge mui. Te dol response, unjo Chakma ganottun mui silunge dol response piye. Te aja gorong aro tumi mane dol peba. Te mui do hom bek Chakma ganun tumi mane tumi iye goccho, hi hoide, support goccho, jihuno Chakma gan. Mone hoi mane se jaro hada ho ba thanda hada ho, hi hi hada ho, je hoda jat, bek support goro. Mui ole Chakma gan olode mui nije support goronge. Te sonotte tomare onurod, tumi ei ganno hamakkai gurinei, iye hoide, support goccho, trailer-an do tumi support goccho yo, aro ganno tumi, mui aja gorong tumi dol peba, aro iye guriba. Hintu ekkan onurod tomare, direct video bo tumi upload no gocchoi, bile bohut jone bacche tan, video bo upload olo, te suttun download guri aro no guri mane upload goronde Facebook-ot, siyani ekkan no goccho mane, copyright hei jebagoi. Seni gom nei. Tumi hi guri paro? Bile ganno sela ba gannottun photo mari mari thola, se photo dinei tumi review di paro. Muiyo ei channel-ot hoi ekko review video banei mane hikkuri, ta siyan mo nijosso review de jobo, plus tomare ekkena, tumiyo, tomare idea di parim, tumi idea pei jebagoi, hikkuri mane review gurile, te mane tararo hissu no olo, jibe nahi video upload gore, ar jibe nahi mane review guribo, tararo hissu no obo. Thik age? Te jai hok, ei video bo idure, te ejer video bo hamakkai gurinei seyo. Bye bye.